Ha dynnargh dhe'n dowlen, hag yth esov vy obma dhe Woonhilly, hag an skila yw, nans yw 50 bledhen, y feu devnydhys skudel Arthur na rag kestava gans Breten Veur dhe dhiskwedhes Apollo 11 ow mos dhe'n loor. Dhe wir, my a dalvia gul hebma yn mis Gortheren, mes otta vy yn kynnyav, hag ass yw splann an kynnyav, an tornysi yw gyllys dhe-ves arta, wel, brassa rann anedha, hag yma Kernow dhyn ni agan honan. Ytho, pyth eus y'n dowlen an mis ma? Ni a vir orth solempnita Gorsedh Kernow. Ni a gews gans Bardh Meur Kernow ynwedh. Ha ni a a-dro dhe Gresen Kernow yn Resrudh. Wel, ass o tyller splann Lannust rag Gorsedh Kernow. Hag y feu synsys an solempnita ena yn howl splann, y fydhyn ni ow mires orth hedna diwettha y'n dowlen. Mes yn kynsa le, kyns an Orsedh y honan, yth esa solempnita piwasow synsys yn Lannust. Ottomma derivas gans Esme Tackley. Hel goth an dre o an tyller may feu kuntellys meur a dus enorys gans an Orsedh. An piwasow yw res dhe ombrofyansow hag a dhiskwa spyrys Keltek a Gernow ha konvedhyans down an wonisogeth. Yn kynsa, yth esa piwasow rag fleghes, hag ena an devesigyon. Presentys veu an medalennow gans Bardh Meur, Melennek, ha Bert Biscoe a ledyas an nos. Ivor Frankell dhyworth Heyl a veu enorys awos y vardhonek An Kowra Dreg Robin. William Orchard dhyworth Pennsans, awos y studhyansow war hengov a Gernow. My re skrifas ow thesis masters yn Pennskol Cardiff a-dro dhe hengov a Gernow, the role of tradition yn Sowsnek. A-dro Padstow Obby Oss, dydh Furry yn Hellys, ha dydh Mazey yn Penzance ynwedh. Piwas Lowender Peran a veu res dhe Richard Trethewey. Ev a berformyas kan Dick Gendall, Durzona, ynwedh. Dres henna, piwas a veu res dhe'n bagas Richard Trethewey, The Rowan Tree, awos y gevro a bris dhe ilow a Gernow. Gwas Konok, Graham Sandercock, dhyworth Essa, a dhegemeras piwas wosa moy es 40 bledhen avel pennskrifer An Gannas. Maureen Pierce a guntellas an piwas ragdho, drefen na allas Graham bos ena an nos na. Mes ni a wovynnas orto a-dro dhe'n vedalen kyns an Orsedh. Soweth na yllis vy dos yn hur ha kavos an piwas y'n dorn ow honan. Mes enorys fest. Rag dha ober gans An Gannas ha puptra gans an taves? An Gannas dre vras ha rag an ober rag an kemeneth Kernewek. My a spenas lies bledhen oberi yn skrifa, kewsel orthis, lies tra. So, yeah, Mister Brotherton a dhanvonas dhymm e-bost, a lever a allav vy dos nos Yow, res o dhymm gorthybi, wel, soweth ny allav vy, yn Gwener, hag ev a leveris y fia an piwas bath gans ribbon owrek hag awen an Orsedh. Splann, my a leveris, my a brederis, martesen my a wra kavos tamm a baper, kepar ha testskrif, meur ras gans lymnans, mes yma bath gwir. Ytho ty a wra gwiska hedna dres oll an vledhen a dheu? Wel, my a wra gwiska, yma kummyas dhymm gwiska bath na war dillas bardhek. Piwas Mab Trevethan a veu res dhe Was an Wrekkoryon, Mark Elton, dhyworth Sen Austel, awos y ober a-barth bagasow Kernewek yn Loundres. Wel, splann, enor dres eghen yw, a-barth an kemeneth Loundres yn tien, yn Brisbane. Mes, yeah, splann dhe vos aswonys yn furv na. Piwas Mike Hartland eth dhe Hanterhir, awos aga CD, The Saving of Cadan. I a sonas kan yn Kernewek ena, gans gis pur dhihaval. Fylm henwys Viaj an Delow, a-dro dhe dhelow Peran ow mos dhe Vreten Vyghan, fylmys gans Mab Hirnans, Stephen Gainey, neb a verwis warlena, hag askorrys gans Matthi ab Dewi, a waynyas piwas. Gwreg Stephen a gemeras an piwas yn le hy gour. Edward Rowe, Mab Tregarrek, dhyworth Roche, a dhegemeras medalen, gans Simon Harvey dhyworth Truru, awos agan gwari Hireth. Ena yth esa piwas nowydh, Piwas Stephen Gainey. Ev a veu res dhe Garadok, Jori Ansell. Wel, pur, pur enorys ov vy yn hwir, yn arbennik awos y vos a-barth kov Mab Hirnans, my a'n aswonis yn ta. Dres an bledhynnyow, my a wrug meur a ober, mes my a wrug omlowenhe dres oll an termyn na, hag an ober o posek hag a vern, ha dre vras, mes my a wrug omlowenhe, enorys yn feur ov vy. Yth esa piwas arbennik gans an Bardh Meur ynwedh. Res veu dhe Grenner, Wella Brown, dhyworth Essa. Kuntellys veu gans Maureen Fuller. An piwasow ma yw an re hag a veu res awos ober y'n taves. Yth esa lies piwas hwath y'n nos, ha pur sewen o. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Wel, yn Chapel Baloryon yn Lannust, dres an Esedhvos, yth esa diskwedhyans gans oll an re neb a waynyas piwasow dhe Orsedh Kernow. Hag yth esa artys, yth esa fylmow, yth esa skrifow gans fleghes, yth esa chons dhe weles Kador Bardh Meur ha Pows Bardh Meur ynwedh. Hag y'n keth termyn yn Resrudh, yth esa Gool Pasti Resrudh ha igerans Kresen Kernow nowydh. Ytho ottomma derivas gans Delia Brotherton. Bys dhe'n mis ma y feu mappys, lyvrow ha hen baperyow gwithys yn drehevyans koth yn Truru. Mars esa hwans dhe'n poblek mires orth lyvrow ha kovathow, res o dhedha mos dhe'n Gresen Kernow yn Resrudh. Byttegyns, lemmyn, yma drehevyans splann nowydh yn Resrudh. Kresen Kernow re igorys yn bragti koth ryb Tesco. Ni eth ena dhe weles an ober ow talleth. An le ma o an bragti Resrudh, aswonnys yn ta dres kansbledhynnyow rag y gorev. An bragti honan a wrug dalleth yn Porth Spernen, yn Sparnon Gate. Hedhyw ni a wrug dos dhe'n le drehevel Kresen Kernow, dhe wul torn hatt kales, drefen bos le drehevel. Ha henn o dhe dhiskwedhes dhe dus an ragdres ma, fatel wrons i drehevel an ragdres nowydh, an kresen nowydh. Mes ynwedh dhe wul taklow yn Kernewek, yn le dadhla a-dro dhe Kernewek. Gul neppyth gans an yeth ynwedh. Ytho ni a wrug vysytya an le drehevel, dhe weles ha dos erbynn an dreheveloryon. Ha ni eth ena mis Gwynngala dhe weles puptra parys rag an poblek. Julian German, ledyer Konsel Kernow, a grys bos puptra bryntin dres eghen. Kresen Kernow yw drehevyans splann, ha tre dha rag istori Kernow, ha tus leel ha vysytoryon a yll bos prout anedhi. Kost an drehevyans o 21 milvil peuns. 11 milvil a veu res gans an Lottery. An tyller o bragti y'n termyn eus passys, ha res o dhe Gernow kavos devnydh nowydh ragdho wosa lies tansys ha liv dhe asa avel magor. Lemmyn, leun yw a'gan istori. Chloe Phillips yw ledyores a dhyskans. Yma yn Kresen Kernow 14 mildir a estyllennow, ha 1.5 milvil paper istorek, dres 850 bledhen. Y'n eur ma, y hyllir gweles hen dhornskrif ha gerlyver Kernewek koth. Kresen Kernow a vynn dri dhe Gernow gwariow Kernewek y'n vledhen a dheu. Dell waytyn y fydh Bewnans Ke ha Bewnans Meriasek y'ga mysk. Delia Brotherton ow terivas a-barth An Mis. Pandr'a hwer yn mis Hedra? An 3a bys y'n 5es, CAMRA Kernow a wra synsi gool korev dhe Aberfala. Hag y fydh moy a gorev, an 5es ha an 6ves, Oktoberfest Kernow dhe Druru. An 10ves bys y'n 13ves, Gool Lyvrow Kernow Gledh dhe Sen Endelyon ha Porth Ysak. Hag ynwedh a dhalleth dy' Yow an 10ves, rag an bennseythen, Gool Ester dhe Aberfala, nyns yw my, mes gans boos an mor, diskwedhyansow kegina, kanow an mor, ha lies stall gans taklow gwrys yn Kernow. An dy'golyow skol a dhalleth an 21a rag an seythen, hag y fydh hwarvosow genev vy dhe'n Lysardh rag fleghes ha'ga teylu. KAOS yw. Henn yw Kernewek Androweyth Oll Strolyek. Splann! Splann! Prag na wrewgh hwi spena an nos yn prison Bosvena an 26ves a vis Hedra? Henn a via fordh da dhe vos parys rag Nos Kalan Gwav, Dy'Yow an 31ves. Hag ynwedh, woo, Bretmes! Da yw genev Kowethas an Yeth drefen bos lies tra restrys gansa. Da yw genev redya An Gannas pub mis ha meur ras dhe'n Gowethas rag henna. Meur ras dhe'n Kowethas an Yeth Kernewek dhe restra an Bennseythen Kernewek. Da yw genev Kowethas an Yeth awos meur a lyvrow ha gwari mus gans ow kowetha. Da yw genev Kowethas an Yeth rag an klassow yn Kernewek. Da yw an Kowethas drefen dhe ri an Kowethas traow rag dyski Kernewek ha rag dyski traow nowydh. O, da yw genev Kowethas an Yeth drefen ow restra Pennseythen Gernewek, henn yw splann. Ytho lemmyn yth eson ni dhe'n Orsedh hy honan, hag ottomma kador Bardh Meur ow tos dhe Blen an Gwari, ha gorrys yn hy le, pareusys yn ta. Hag ynwedh, yth esa marghas synsys ryb Plen an Gwari, hag yth esa stalla Kowethas an Yeth gans Tony Hak. Dydh an Orsedh yw, hag yth eson ni omma, Kowethas an Yeth, rag an Orsedh gans an stall, ha restrys yn ta yw gans Loveday, dell welowgh. Yma lies lyver ha taklow erel, lyver rag dyski Kernewek, taklow dhe redya, yma puptra oll yw res rag dyski ha omlowenhe gans Kernewek. Kernewegoryon yn pub le, Pat Parkins ha Mick Paynter ena ynwedh. Wel, bryntin yw an Plen an Gwari omma. Henn yw tyller marthys da rag an solempnita. My ynwedh, ass yw chons da dhe tus a-dhyworth oll an Orsedh dhe dhos yn Kernow howlsedhes ha gweles an Plen an Gwari. Yma tus ny wrussons i nevra dos omma kyns, ha chons da yw, ha'n howl ow splanna, y fydh dydh splann, sur. Hag an dre yw pur, pur hweg, hag an dus omma ynwedh. Ty o Bardh Meur kyns, yeah. Ytho, pyth yw kov dhis vos Bardh Meur war dhydh a'n par ma? Wel, nyns yw kov arbennik a-dro dhe ow bos Bardh Meur termyn eus passys. Wel, ragov vy yw an keth tra. Yth ov vy bardh, yth on ni oll bardh, onan hag oll, avel an henlyverans Kernow. Mes nyns yw ober kales ragov na moy. Moy attes dhe esedha y'n kylgh. A, tybyans splann, my ynwedh, yth esen vy dyghtya an Esedhvos kyns, mes an vledhen ma, my a wayt my a yll omlowenhe. Sur. Yn le oberi. Farwel ober. Ha ty ynwedh. A garses bos Bardh Meur dha honan? Na, ny vynnav gul travyth a'n par na. Re kales yw. Ha kyttrinas a Gembroyon a dheuth dhe Orsedh Kernow hag yth esa Kerneweger ynwedh. Harri Siôn yw'r enw barddol y gŵr yma, sydd yn 96 mlwydd oed ac yn cerdded yn yr orymdaith. Mae Robat, o, mae Robat fan hyn. Robat? Y Prifardd Robat Powell. A ni ddim... A wre'ta kewsel Kernewek? Da yw genen ni an yeth Kernewek, ha an yeth Kernewek ha Bro Kernow pur dhidheurek dhymm. Ha lemmyn ottomma keskerdh an verdh ow tos dhe Blen an Gwari yn Lannust, hag ottomma an verdh nowydh, wel, y fydhons i bardhhes, hag y fydhyn ni ow kweles bardhheans anedha, hag Melennek, Elizabeth Carne, ow tos dhe'n plen rag synsi Gorsedh Kernow 2019. Ha Marna Blundy, Mer an Dre Lannust, a ros hy messach, hy areth dhe'n bobel yn Kernewek yn fest da. Ow plesour ha privilej yw dynerghi Bardh Meur Elizabeth Carne ha berdh Gorsedh Kernow dhe Lannust hedhyw. Enorys on a ostya an solempnita bardhek ma, an kynsa torn yn 21 bledhen. Omma, y'gan Plen an Gwari ni pur arbennik, o dedhys dhe'n 14ves kansbledhen, pan dros gwariow mir an hwedhel a'n selwyans dhe'n werin leel. Ha lemmyn areth Bardh Meur gans Melennek, Elizabeth Carne. Ni a wor meur ras dhe Marna Blundy, Mer Lannust, ha dhe dus an dre rag aga dynnargh marthys. Ni a dal ynwedh grasyans a'n moyha dhe'n kessedhek ordena leel, rag oll aga ober diwysyk ow pareusi rag an solempnita ma, ha'n dowlen a hwarvosow an Esedhvos. Ow plesour yw, avel Bardh Meur, agas dynerghi oll, ostysi, kanasow dhyworth Kembra ha Breten Vyghan, ha pub huni benku, dh'agan solempnita bardhek omma hedhyw. Marthys yw dhe dhehweles arta dhe Lannust wosa 21 bledhen. Awen owgh hwi, Lannust, rag remenant Kernow, ha teyluyow ha kemenethow Kernow dres oll an bys. Agas diwysyans kales dres eghen, agas ameth ha pyskessa, studh an plitys sosyal begwys, an awenekter, gwithans natur hag an ertach, an ober kemenethek ow styrya ha dyghtya Gever, keffrys ha'n semlant gonisogethel diskwedhys yn bledhynnyow a-dhiwedhes yn askorransow an Ordinalia. Mall yw genen gweles askorrans nowydh yn 2020, ha ni a dhesev y fydh an brassa rann yn Kernewek, performys unweyth arta y'n plen an gwari ikonek ma. Gras dhe Dhuw y feu selwys a dhisplegyans y'n 19ves kansbledhen. Ass yw hwans dhymm a stons a'n par na hedhyw erbynn krefni displegyer ow kul arghans uskis orth kost agan ertach Kernewek. Hedhyw vyttin y hwarva ygeryans sodhogel Kresen Kernow yn drehevyans kyns Bragji Resrudh, gans milvil ha hanter a govadhow a dheriv istori Kernow dres eth kansbledhen ha hanter, dres oll warbarth yn unn gresen arnowydh, desedhys yn arbennik ha desinys yn dynamek. Y fydh dornskrif an Ordinalia rann diskwedhyans yn Kresen Kernow. Mes ny vydh saw lendys gans an Lyverva Bodleian yn Rysoghen. Gwreydhen a gemmys agan konvedhes a'n yeth ha gonisogeth yw an dornskrif ma. Gorsedh Kernow a dhynnergh ha skoodhya gans tan y'gan kolon an chons yntanus ma, ha keslowenhe an dus a'n gwra dhe hwarvos. Ynia a wren war fondyansow erel dhe sewya gwythres an Bodleian. Res yw dhyn diskwedhes bos drudh dhe Gernow an skrifow ma. Teythi a'gan hwedhel kernewek yns i. Hemm yw dalleth splann. Yma hunros dhymm, may fo dornskrifow a'n par na gwithys omma yn Kernow. Gorsedh Kernow a wra kesoberi gans Kresen Kernow ha bagasow erel dhe effeythi an hunros na. Res yw dhyn mires war-rag. Yma ansurneth veur, chanj ayredh, teknegieth nowydh, ha, heb mar, Brexit, a greg a-ugh dhyn. An chanjyow a vydh gwrys martesen gans hemma a dal gordhya hag aswon honanieth ha gonisogeth Kernow, keffrys ha'gan gwiryow avel minorita kenedhlek. Yth yniav war agan eseli an Senedh, arlodhow, konseloryon, sodhogyon hag akademogyon dhe sevel genen ni a-barth agan devedhek kernewek. Orth keskussulyans minorita kenedhlek hevlena, restrys gans Konsel Kernow, rag ledya an argerdh dhe dri warbarth oll an minoritas kenedhlek yn Breten, rag krevhe ha kesordena agan levow unnik, Lord Bourne, Minister an Stat, a dhynerghis an keskussulyans ha'y fedro. Ev a wormelas ragdres Kernow. Ev a dheklaryas fardel arghasans rag an yeth ha gonisogeth Kernow. Fest wolkom o henna, mes gront unnik yw. Rag demondya arghasans reyth ow pesya. Yn-medh Lord Bourne dhe'n kessedhek Senedh Westminster rag digresennans, yma maters kelmys a Gernow hag yw pur dhihaval orth rannow erel a'n pow. Gwell yw dhyn na lavarro rannow Pow Sows. Gwren ni ygeri Gorsedh Kernow dh'agan tus yowynk, meur anedha neb a dhiskwedh aga honanieth yn fordhow nowydh. Mar mynnyn ni bos fordh rag aga avorow, res yw dhyn gasa an dus yowynk dhe weres shapya hag erya an fondyans meur ma hag agan kenedhel veur. Kernow a'n Howldrevel, klew galow an Orsedh. Kernow a'n Barth Dhyghow, klew galow an Orsedh. Kernow a'n Howlsedhes, klew galow an Orsedh. Kernow a'n Barth Kledh, klew galow an Orsedh. Gorsedh Berdh Kernow, an gwir erbynn an bys, Kernow, kres ha kerensa. Diwweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? A-ban eus kres, deun ni ytho yn-rag. A-dherag an howl, lagas an jydh, an Orsedh yw ygerys. Ha lemmyn rag an verdh nowydh, Mary Ann Bloomfield, Botalek, Richard Cawley, Sen Mawgan, Greg Drew, Ostrali Soth, Rosie Fierek, Lynngonna, Ronald Hogg, Lulyn, Michael Jenkin, Bosvena, Kate Neale, Porthcothan, Paul Phillips, Hellys, Gwenno Saunders, Kardydh, Colin Short, Sen Austel, Kathy Wallis, Rillaton, hag ynwedh, yth esa bardhheans Reverend Julyan Drew, nebes seythunyow kyns, nebes misyow kyns, ev o fest klav, hag ev a verwis, nebes seythunyow wosa bos bardhhes. Cornish identity and culture throughout. Fest trist o ev dhe verwel wosa bewnans hir a oberi rag kres, rag Kernow. Mes lemmyn, ni a dhalleth an solempnita rag bardhhe an verdh nowydh. Mary Ann Bloomfield, Bostalek, Botallack, rag avonsya an elven Gernewek yn artow kemeneth, for promoting the Cornish element in community arts. Yn lowen ni a'th tegemmer, Diwysyk, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Richard Cawley, Lanhernow, St Mawgan, rag gonisyow dhe omdowl Kernewek, for services to Cornish wrestling. Yn lowen ni a'th tegemmer, Gwithyas Omdowl, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Greg Drew, Ostrali Dyghow, South Australia, rag avonsya skians teknegieth balweyth hag y kommytyans y'n keskar Kernewek, for promoting the knowledge of mining technology and his commitment in the Cornish diaspora. Yn lowen ni a'th tegemmer, Drew a Sydhni, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Rosie Fierek, Dowrgonna, Gunnislake, rag avonsya an elven Gernewek yn artow kemeneth, for promoting the Cornish element in community arts. Yn lowen ni a'th tegemmer, Rosenik Alvezith, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Ronald Hogg, Lulyn, rag gonisyow dhe hwithrans hag avonsyans a istori teythyek yn Lulyn, for services to research and promotion of local history in Newlyn. Yn lowen ni a'th tegemmer, Krambler Alsyow, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Michael Jenkin, Bosvena, Bodmin, rag avonsya honanieth Kernewek yn Kernow ha tramor, for promoting Cornish identity at home and overseas. Yn lowen ni a'th tegemmer, Kara Ethi, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Kate Neale, Porth Kehodhon, Porthcothan Bay, rag avonsya dasvewnans an ilow Kernewek yn Kernow ha'n keskar, for promoting the revival of Cornish music in Cornwall and the diaspora. Yn lowen ni a'th tegemmer, Gwandryades an Mordrik, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Paul Phillips, Hellys, Helston, rag bos avonsyer dres eghen a'n rannyeth Kernewek, for being an outstanding promoter of the Cornish dialect. Yn lowen ni a'th tegemmer, Kaffler Rannyeth, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Gwenno Saunders, Kardydh, Cardiff, rag gonisyow dhe'n taves Kernewek der ilow ha'n media, for services for the Cornish language through music and the media. Palores a-bell. Yn lowen ni a'th tegemmer, Palores a-bell, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Colin Short, Sen Austel, St Austell, der apposyans y'n taves Kernewek hag ober ow pesya rag Kernow. An Bibel Kristyon. By examination in the Cornish language and continuing work for Cornwall. Yn lowen ni a'th tegemmer, An Bibel Kristyon, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Kathy Wallace, Reslegh, Rillaton, rag bos avonsyer gwresek a'n artow gwerin Kernewek, for being an enthusiastic promoter of Cornish folk art. Gwithyades Hengovyon. Yn lowen ni a'th tegemer, Gwithyades Hengovyow, yn mysk berdh Gorsedh Kernow. Keslowena. Keslowena, henn yw neppyth arbennik. Meur ras dhis. Diwweyth orthowgh a wovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh a wovynnav, eus kres? Kres! Diwedhys yn kres yw an Orsedh. Yn kres lemmyn omdennyn, hag yntredhon re bo kres erna dhyffyn arta war-barth. Wosa an solempnita my a dheuth erbynn bardhes nowydh Gwenno Saunders. Ytho Gwenno, ty yw bardh lemmyn, ha fatel yw hedna genes? Yth yw marthys, a nyns yw? An tro an kensa dhymm. But ny veu spas dhymm mones yn Orsedh kyns, mes yth esa Dad ow leverel, feu ev bardh an tro an kensa yn Lannust keffrys. 21 a vledhynnyow yn tro. Ytho, lemmyn ha ty bardh, pandr'a vynn'ta gul gans dha nerth nowydh? Piw a wor, otta an govyn bras, a nyns yw? Piw a wor. Piw a wor. Da lowr, hag heb mar y fydh kan ow tos mes a hedhyw. O, my a syns, yth yw pub tro bydhav vy yn Kernow, y fydh hwans dhymm skrifa kanow, so, hag yma genev album nowydh dhe skrifa, so. Hag nebes trist en, hwi dhe leverel "Eus kres?" My a vynnas leverel "Eus keus?" yn le. My a wor, otta pan yw hwans pub tro, an Bardh Meur ow leverel "Eus kres?", eus hwans a leverel "Eus keus?" yndella, ya. Wel, bryntin, meur ras. Ha Bardh Meur Melennek o fest lowen wosa hy hynsa solempnita. Ytho fatel o an Orsedh genes hedhyw? O, bryntin o hedhyw yn Plen an Gwari, le arbennik yw, hag yth esa an howl ow splanna, mes nyns o re domm, ytho splann o. Yeah. Hag yth esa berdh nowydh, mes yntredha yth esa unn bardh nowydh nag esa ena. Gwir, trist yw, mes Reverend Julyan Drew o pur glav, hag ev a vydh bardh nowydh, mes nyns o ev yagh lowr dhe vos dhe Lannust yn mis Gwynngala, ytho y hwrug vy gul solempnita arbennik yn y chi dhodho rag ri bardh. Meur a dus omma hedhyw, ha fatel o degemerys gans an dre Lannust? Wel, splann, an dre yw pur dha, oll an dus dhyworth an dre a wrug oberi yn ta rag an solempnita hedhyw, hag an Esedhvos ynwedh, dy'Yow ha dy'Gwener. Ha Marna an mer a gewsis pur, pur dha yn Kernewek, ha, ya, splann yw. Wel, ass o marthys synsi Gorsedh Kernow yn Lannust. Ytho, henn yw oll gans an mis ma. Nessa mis, y fydhyn ni ow mires orth towlen nowydh der Bellwolok an Gernewegva. Nyns yw Jaqi ha Jerry na fella, mes Jerry hag Erel, ytho y fydhyn ni ow mires war-rag dhe'n dowlen na. O, bys y'n prys na, tereba nessa.